Ni vaq' ma'l echajlichil vitz'in vatzik tu val u q'ii cheel tza', la ek'ultaj ma'l eq'ilam tib'ii u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil. Aatz unb'ii in Xhiv Sak, in chusul tetz u kuyolb'al ixil tu tenam K'usal. Unchee' aatz cheel saqootzaji ti' ma'l u paleb'em ti' val u kuyolb'al. Unchee' atil ma'l u nuk'ich tz'ib' va'l nikub'anb'e ti' u kuyolb'al, utz aatz val tza' utz aq'el kan jatu tenchaj ti' saqootzaji ab'iste q'u tz'ib' q'ul sakub'anb'e tu kuyolb'al. Unchee' ati ma'l u k'ujb'ab' tzii tuch' tachul 1046-87, as aatz tuul utz ati junun q'u nuk'ich tz'ib' tetz jatva'l chit q'u yolb'al niyolb'el tu kunimla tenam Tx'ava'il Ixi'm. Utz qootzajle as aatz jatu tenchaj utz atich 21 tachul q'u yolb'al tza'. Pek xamtelem vet ok va'te', unchee' aatz tek cheel 22 tachul q'u yolb'al q'ul nib'anb'el tu kunimla tenam. Junun q'u yolb'al tza' utz ati ma'l inuk'ich tz'ib' ti' as saootzajili kam chit ech vib'anb'el u kuyolb'al. Unchee' unya' as xo'l u nuk'ich tz'ib' tza' utz atil u va'l nikub'anb'e tu kuyolb'al tza', tuch' tachul 37. Unchee' as xo'l jank'al u nuk'ich tz'ib' tza' utz atich ok ma'l u tz'ib' W. Unchee' as ilax teke'n xamtel tek tul as aatz u tz'ib' tza' utz ye'xhkam nikub'anb'e echa' ti' u kuyolone' tu kuyolb'al, ti' u kutz'ib'at majte. Echa' savoksa ma'l k'uchulsab'al, echa' tu tenam Naab'a ye'xhkam nib'anb'ele', tu Tx'aul ye'xhkam, tu tenam K'usal ye'xhkam majte. Unchee' unya' aatz tek u Jejleb'al Yolb'al ichok tek ixe'al val u tz'ib' val tza', ni chixh ib'anb'ele' untz'oj ye'xhkam. Unchee' ilax teke'n as ye'xhkam nib'anb'el u W. Unchee' alax tek tu q'u q'esalin tetz u kuyolb'al tu kunimla tenam as sajalpu u tz'ib' val tza'. Ech toke' ch'expu u tz'ib' W ti' ikaa ka u V tich'exel, ti' tan ye'xhkam nikub'anb'e. Unchee' aq'ax tek ka ma'l u k'ujb'ab' tzii tuch' tachul 18-2012, as latzi' nitalva as ye' kan tek nib'anb'el val u tz'ib' W, pek a' tek nib'anb'el u W, utz a' tek val nikub'anb'e cheel utz tu jatva'l q'u tenam nib'anb'el ika echa' tu Naab'a, Tx'aul tuch' tu K'usal. Unchee' a' q'u tz'ib' q'ul nikub'anb'e tza' tuch' tachul 37. Tax tu' tan nixte. Uma'l u txumb'al nitaq' el u Jejleb'al Yolb'al K'uykumam Ixil.